Kaīls wisēimans, as epkaīlinawwans wissans wassarai perēintjai. Šandēinan ast pōlijas āntra dēina, sta ast kalēndariska wassara, pergūbi kalēndariska wassara, be šandēinan arwiskai bēi en dabbai arwi wassara, anga wassaras pagaūsenis. Spārts labā grazzi dēina. Tūlan swāikstan, be, ka ast swarewīngi, undan etkūmps pagaūwa tektwei. Be teinū as stalāi prei Bebrun twānkstan, ot stwen ast Bebrun twānksta, pra kawīdan arwiskai tenka undan. Be as mēri, kāi stan undan jāu ni bēi tekkuns pra stan Bebrun twānkstan pastippan assanin be pastippan zeiman. Adder mettas karitan waltinna si tālis, waltinna si tālis be tālis, be etkūmps pergūbi kērda, kaddan undan etbunda be pagaūwa tektwei, be jāu tenka. Tēt dīgi as jāu kirdī, kāi gremja pippelei. En tikriskai tēnti as kirdī gerwins, ten gerwis ainuntkwēi en laūkamans. Tenā azzaran dabber lānza lads. Ēimai teinū pa biskin prei Bebrun twānkstan, prei Bebrun twānkstan. Pra kawīdan tenka wassariskan undan. Spārts wesselai tenka wassariskan undan. Tenka undan, saūli tenka zemmai, auskenda, dīwai wīrst auskendusi. Tēt dīgi undan tenka zemmai. Teinū ast kērda, kaddan pagaūnja si mettalas kērdas etreppan. As mēri, kāi ezze šai dēinai, ainuntkwēi tēt, ezze šandēinai jāu mazīngi swintintun mettalan. Be subba dabba dīgi waidinna nūmans stan zentlan, kāi jāu pergūbi mettalas kērdas etreppan. As mēri, as jāu spārts warrai ni bēi kirdīwuns undakrūwjas gērdan. En stesmu deīktu ast arwiskai jāu ikāigi swintikai, kaddan en šismu deīktu undan pagaūnja tektwei etkūmps. Mazīngi gērdautun, kāi saūli etkūmps baudinna swētan, saūli etkūmps baudinna swētan. Be saltas zeimas pastāngans graudīntjai glaudāi si. Arwiskai as tēt stalīlai be stalīlai pastippan dēinan. Stūndin stwi prēi undas krūwjan klausīlai be dirīlai stan tēnkantin undan be gerwins. Dabber rēizan as kwaitēi epkaīlintun wans wissans be pakwaitītwei jūmans labban wassaran. Dēiwūtiskan, ērdiw.